Dibaajimowin, nbwaakaawin. Nbwaakaawin aabjichgaazgaade, wegnesh giin e-kendman, giin ensa giizhgak bmaadziyin. Nbwaakaawin ga-naadmaagwan giin wii-zhitooyin e-nishing zhichgewinan. Tenoon niibna nikeyaa wii-nbwaakaawang. Pete gii-kendaan owe wiin gaawiin gii-kenziin kina gegoo. Wiin bshigendaan wii-kendang gegoo, wiin da-mishoomsan. Memdage apii wiin ayaang znagziwin wii-naagdawenmaad bemaadzijig. Dash go owe apii wiin gii-daapnaan owe wiindmaagewin. Miinwaa wii-zhitood e-nishing zhichgewinan. Gaanin aawang nbwaakaadzing aawan ekinoomaagaaziwinan. Apii bzindaman, miinwaa apii wii-zhichgeyin. Noomi gii-ayaan gchi-nokiiwin waa-zhichged. Wiin gegaa gii-dawendaan wii-dookwaad wiin da-wiijkenyan. Wiin aabdeg wii-naaknige wiin waa-izhichged weweni. Maage wiin gaawiin nenizh. Wiin gii-kendaan owe zaam niibna damnang. Da-aawan wiin wii-debnang e-nishisnok kendaaswin. Wiin gii-naakendaan wiin waa-zhichged weweni. Dash wii-debnang e-nishing kendaaswin-jiiwigan. Miinwaa geyaabi damnawaad. Noomi gii-gchi-nbwaakaawi. Aaniish ezhi-zhinoomaageyin nbwaakaawin?